Ӟечбуресь! Эфирын «Иворъёс» но ӝытонмы, студиын Светлана Вахрушева. Нырысь вакчияк валтӥсез сярысь. Удмуртилэн тӧроез Александр Соловьёв Камбаркаысь машиностроитель заводлэн ужаменыз, Сарапулын «Камский берег» ӵектос улсын быдэсъяськись ужъёсын тодматскиз. Начар улӥсь трос нылпиё семьяос ёросъёсысь мерлыко юрттэт сётонъя ёзэтъёсы куриськон гожтыны кулэ. Соослы нырысетӥ классэ мынӥсь нылпизэс школае дасяны компенсация висъяське. Ӵуказе Россий кинолэн нуналыз, сое пусйыны дасясько Можга ёросын но. Вань 15 гурт клубъёсын нунал ӵоже мультфильмъёс но кинофильмъёс возьматозы. Вуыломы ёросысь Пазял гуртэ. Удмуртилэн тӧроез Александр Соловьёв Камбаркае вуылӥз. Со мувӧй поттон удыслы кулэ луись ёзъёс поттонэн вырись машиностроитель заводлэн ужаменыз но карысь одӥгаз школаын выль дышетскон арлы дасяськон ужъёсын тодматскиз. Машиностроитель завод ог 10 ар талэсь азьвыл гинэ кылдӥз, но азинсконъёсыз син азьын. Татын 100 пала адями тырше, уждунзы пусйымон. Со сяна, заводын бадӟым саклык висъяське мерлыко ужпумъёслы. Асьсэлэн теплицазы вань, та дыре культурая но спортъя огъет ӝутон борды басьтӥськизы. Отын заводын ужась семьяос шутэтскыны, спортэн вырыны быгатозы. Александр Соловьёв предприятилэн ужамезлы вылӥ дунъет сётӥз, азинсконъёс сӥзиз. Элькун тӧро Камбаркаысь 3 номеро школае вуылӥз на, дышетсконниез 1-тӥ куарусёнлы дасязы. Но школа тупатъямез-выльдэмез кулэ каре. Элькун тӧро юрттэт сётонэн герӟаськем ужпумъёс сярысь кенешиз. Куашкан калэ вуэм юртъёсын улӥсьёслы выль квартираосы выжтон программа ӟечлыко быдэсъяське Сарапулын. Удмуртилэн тӧроез Александр Соловьёв али ӝутэм куинь этажъем юртын мынӥсь ужъёсын тодматскиз. 36 квартираем выль корка шуркынмон толэзьлы вуттэмын луыны кулэ. Нош лэсьтӥськисьёс сое одӥг толэзьлы вазьгес вуттыны чаклало. Нош вуоно арлы 56 квартираем корка ӝутӥськоз на. Александр Соловьёв «Камский берег» ӵектослэн улонэ пыӵаменыз но тодматскиз. Тӧро нырысь ик Башенин купечлэн проект улсын тупатъям-выльдэмез юртаз вуылӥз но быдэстэм ужъёслы вылӥ дунъет сётӥз. Матысь толэзьёсы отын эмдиагностикая центр усьтӥськоз. Кам шур ярдуръёсын тупатъян пумысен но Александр Соловьёв шумпотонзэ вераз. Ужъёс чаклам радлыкъя мыно. Оскисько, кӧня ке ар ортчыса та инты туризмъя центрлы пӧрмоз. Сарапулэ трос туристъёс вуылозы, шуиз Элькун тӧро. 15-тӥ коньывуонозь трос нылпиё семьяос ёросъёсысь мерлыко юрттэт сётонъя ёзъёсы куриськон гожтыны кулэ. Соослы нырысетӥ классэ мынӥсь нылпизэс школае дасяны компенсация люкыло. Юрттэт начар семьяослы гинэ чакламын. Элькунамы сыӵеос 2 сюрслэсь трос. Выль дышетскон ар кутскон дырозь чиньыосын лыдъямон нуналъёс кылизы. Пиналъёс быгато на ӵукна кемагес изьыны, луоын кӧт тырмон шудыны. Пичи Пурга ёросысь Баграш-Бигра школае туэ нырысьсэ 19 пиналъёс мыно. Диана Иванова соос пӧлын. Школалы кулэ луись арбериос, дӥськут — ваньзэ дасязы ини. Линейка, ручка, дневник. Котомкаез Дианалэн тырмытэмын, выль дӥськут но басьтэмын, выльысь но выльысь дӥсяське, эскере, солы ваньмыз шумпотымон. Нош анай-атайёслы нылпиез школае дасян дунтэм ик уг усьы. Ивановъёс трос нылпиё семья, начарен лыдъяське. Сыӵе семьяослы нылпизэс нырысетӥ классэ дасян понна кун юрттэт чакламын, 4 сюрс манет. Тоже умой луиз, шуак гинэ уксё вал ке но, всё равно дыраз вуиз, тӥни сётӥзы, кема ик ӧз возе, кызьы документэз бичай, тӥни чекъёсын, маръёсын. И, ну, кызьы умой луиз, ваньмыз пыдкутчан но, мар но, дӥськут но басьтыны, всё равно со тоже умой поддержка. Но Ларисалэн нылзэ школае дасяны 10 сюрслэсь трос коньдонэз кошкиз. Компенсацилы уг луы басьтыны канцтоваръёсты. Со переченья в основном, мар со, школьная форма. Форма, девочки, школьное платье с фартуком, фартук белый, фартук чёрный, колготки, водолазка, сарафан. Мужскоез пиослы, костюм школьный, спортивный костюм тоже пыриське, рубашкаос, пыдкутчан, обувь гинэ гожтоно. Номыр шоры учкытэк Диана понна 1-тӥ куарусён со зэмос праздник. Нош празднике выль дӥськут одно ик кулэ, солэн ваньмыз дась. Кулэ на кияз сяська керттэт гинэ кутыны. Мон дась школае. Светлана Добрякова, Максим Кузнецов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Сарапул ёросын туннэ онкодесант ужаз. Котькуд мылкыд карись быгатӥз флюорографиез но маммографиез ортчыны. Ужрадлэн валтӥсь ужпумез — пыктос висёнъёсты шараян, калыклэсь тазалыксылы саклыксэс будэтон. Таӵе тазалыкъя форумъёс сяме пыӵазы ини. Калык таӵе ужрадъёсы лыктэ одӥг интыын пӧртэм эмъясьёс доры шедьыны, тазалыксэ эскерыны, консультация басьтыны луонлыкъёс кылдэмен. Акцие пыриськизы пыктос висёнъёсъя элькун эмъяськонниысь ӧнерчиос, Сарапул ёрос эмъюртысь но эмпрофилактикая элькун центрысь эмчиос. Таиз форум 11-тӥез вал ини. Муниципал кылдытэтъёслэсь аспӧртэмлыкъёссэс лыдэ басьтыса, ӧнерчиос ялан та ужрадэ выльдӥськонъёс пыӵатыны тыршо. Пӧйшуран дыр нош ик одӥг арнялы берлогес выжтэмын. Со герӟаськемын куазь пӧсь возиськемен нюлэсъёсын тылпу потонлэсь утиськон вылысь. Тодады вайытомы, тылобурдоос вылэ пӧйшуран арлы быдэ усьтӥськылэ гудырикошкон толэзьлэн куинетӥ кӧснуналаз. Туэ со 20-тӥ гудырикошконлы тупаз. Кӧс возиськемен со одӥг арнялы выжтэмын вал. Но зоръёс вуымтэен эшшо одӥг арнялы берлогес кутскоз, 3-тӥ куарусёнэ. Туэ милям куазьмы туж пӧсь, туж кӧс, возьёс, тэльёс куасьмемын. Соин ик, тылпу медам вӧлмы шуыса, Удмурт Элькунлэн тӧроезлэн указэныз пӧйшуран вакыт воштэмын. И мыноз со 15-тӥ шуркынмонозь вань тылобурдоос вылэ. Куронъёсты тӥян понна административной кыл кутон чакламын. Дырызлэсь вазь пӧйшураны потэмъёс штраф тыроно луозы. Соин ик пӧйшурасьёслы эшшо одӥг арня чидано луоз на. «Удмурт Кенеш» огазеяськонлэн Дэри ёросысь ёзэтэз улосчиоссылы книгаос поттыны юрттэ. Шаерез эскерисьёслэсь но кылбурчиослэсь бичетъёссэс лыдӟисьёс доры вуттыны тырше. Туннэ ёросын быгатыса гожъяськисьёссы трос. Вордӥськем палъёссылы но ас выжыоссылы сӥзем книгаосын быдэс лыдӟиськонни люканы луоно. Кылсярысь, та нуналъёсы Пётр Давыдов, Юсь школаысь удмурт кылъя дышетӥсь, вордскем палъёсыз сярысь бичет поттыны дасяське. Нош туэ лыдӟисьёс кие вуизы ни ёросысь тодмо гожъяськисьлэн, Василий Дмитриевлэн вордӥськем палъёсыз сярысь «Лудӟи» нимо книгаез. Чапак Лудӟи гуртын ик тунсыко книгаен тодматскон презентация ӝыт ортчиз. И вот сыӵе книгаос Мувыколуд сярысь, но Якшур сярысь кемалась гожтэмын ини, Ожмос сярысь, ну, вот пӧртэм луэ ини сыӵе гуртъёс сярысь быдэс библиотечка люканы. Та книгаос сярысь вот Удмурт Кенешлэн ёзчиосыз туж юрттыны тыршо, и шумпотӥськомы, таӵе книгаос поттыны быгатӥськом шуыса. Ӵуказе Россиын кинолэн нуналэз пусйиськоз. Со радын нырысьсэ «Кинолэн уез» нимо огъя Россия акция ортчоз. Учкисьёслы возьматозы «Легенда 17», «Батальон» фильмъёсты но «Смешарики» мультфильмез. Соосты учкисьёс асьсэос быръизы кинолэн арезлы сӥзем вотэс бам пыр. Элькунамы акция ортчоз 60-лэсь трос культура ужъюртъёсын. Акцилы кутскон сётэмын луоз интыысь дыръя 20 часын. Кино возьматон сяна чакламын на трос мукет ужрадъёс но. Кинолэсь нуналзэ пусйыны дасясько Можга ёросын но. Уката ик таиз ар Россия Президентлэн пуктэмезъя кунамы кинолэн ареныз ялэмын. Вань 15 гурт клубъёсын нунал ӵоже мультфильмъёс но кинофильмъёс возьматозы. Пазялысь культура юртын ужасьёс чидатэк возьмало ни кӧснуналэз. Кызьы дасясько соос, Светлана Добрякова вералоз. Можга ёросысь Пазял гуртысь клубын ужасьёс коркась корка ӧтчаськыса ветло. Ми ӧтиськомы 27 августэ клубе, возьматомы кино. 8 часын ӝыт. Ма клубе ветлыны яратӥськом ми. Азьло аръёсы кадь афиша ошид ке, туала арын сое нокин уз адӟы, яке адӟыса но уз оске. Вунэмын клубын кино учкон. Нош куке но арняяз кык пол фильмъёс возьматылӥзы. Николай Пудов дасо ар киномеханик луыса ужаз. Толэзяз 140 манет коньдон поттыны ужпум пуктэмын вал. Со пӧлысь ӝыныез аслыз ик уждунлы мынӥз. Нош кинолэн дуныз 5 манет вал. Трос ветло вал, как индийское кино ке, уката татын полный зал. Вообще весь. Кызьы, тазьы милям план ке сёто, планмы уг ке тырмы. Как обычно, индийское кино сёто вал, и татын полный зал. Куддыр кык нунал возьматӥсько вал, кык нуналзэ ик учко, озьы ик. Пазял клубын ужасьёс «Ночь кино России» акцилы дасясько. Сӥземын со кинолэн нуналэзлы. Со котькуд ар 27-тӥ гудырикошконэ пусйиське. Ӵуказе Можга ёросысь вань клубъёсын кино возьматозы. Но туэ кино учконэз мукет сямен радъяло ни. Николай Пудовлэн пиез Иван аппаратура дася. Со информатикаен дышетӥсь. Азьло аппаратураез, экранэз интыысьтызы ик вырӟытъяны уг луы ке вал, тазэ Иван сьӧраз ваиз. Пазялын ӵукна ик пиналъёслы мультфильмъёс возьматозы, нош ӝытазе бадӟымъёслы киноос. Ми ӧтиськомы вань гурт калыкмес лыктыны клубе. Озьы ик азьло кадь ик ӵош, ваньмы ӵош люкаськыса кино учкыны. Озьы ведь дэмен интересногес луэ ӵош учкыны. Сыре потозы кадь-а? Мон малпасько, потозы. Нош ми гурт калыклэсь аслэсьтыз юаны малпам. 27 числое татын клубын кино возьматозы, потоды-а? Потом, учком семьясын. Кино возьматозы? Ӝытазе-а? Ӝыт. Ну, потом, учком. Светлана Добрякова, Руслан Нуряхметов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Матэктӥсь шутэтскон нуналъёс узыр праздникъёсын. Туннэ ини Можга кылдэм дырысеныз 181 ар тырмонлы но кар луэм дырысеныз 90 ар тырмонлы сӥзем ужрадъёс кутскизы. Ӵуказе соос азьланьтӥськозы. Вордскем нуналзэ сӥё-дано пусъёз ӵуказе Воткинск но. Солы сӥзьыса, нунал ӵоже трос пӧртэм ужрадъёс ортчылозы. Кылдэм дырысеныз 420 ар тырмонзэ сӥё-дано пусъёз ӵуказе Сьӧлта черкогурт но. Юбилейлы дасяськонъёс вазенгес кутскизы. Соин ик ёрос центр гужем ӵоже чеберскиз, синмаськымон луиз. Син азьын воштӥськизы сюресъёс но улон юртъёс, котькытын сяськаос кылдӥзы. Юбилеез пусъёнъя узыр программа дасямын. Ижкарын Василий Тарасовез буре вайыса хоккеен шудонъя турнир кутскиз. Валтӥсь кузьым понна вылӥ лигаын шудӥсь куинь командаос нюръясько. Василий Тарасовез буре вайыса шудонъёс туэ 12-тӥзэ ортчо ни. Тодады вайтом, Василий Семёнович Тарасов Ижкарын хоккей команда кылдытыны но йӧ дворец лэсьтыны кичӧлтӥсь вал. 1960-тӥ, 70-тӥ аръёсы Ижсталь заводлэн кивалтӥз. Ижстальысь хоккеистъёс турнирез вормонэн кутскизы. Толон соос пумиськизы Саратовысь «Кристаллэн», 3:2 лыдын вормизы. Гол пыртӥзы Кирилл Князев, Сергей Боголейший и Денис Иванов. Нош Нефтекамскысь «Торос» команда Волжскысь «Ариадаез» 4:0 лыдын вормиз. Шудонъёс азьланьтӥсько на, тужгес кужмо команда тодмо луоз ӵуказе. Таин ваньмыз. Учке милемыз ӵуказе та дыре ик. Ӟеч луэ.